Ong zin zung bi i ba we sek Phunglong Star ani zia nani khu lon hing ya. Khuk kim kha thep wui, a ti thok se Joseph nu. A se na khun, mu mi sak pa mi sa nu song pa song, nu pui bak se sep kai lok ke ta lu pong, chok se chok thep jen pui wan se, ei thok khan nu. Dung oi sang Bu Mar Thang, ak sun na belu, a hina ta Dai le ka si song, ak sun belu na koi lo phun na beu ni, Dai le ka si song bi pathama u song a, ning jo so dia bi nim the hu ni. Na ma ke beu. Ka mak ti, Father, nang pi na beu, Dai le ke so so pi, ke nam ku yik ti, ti pe na ka yik ti beu. Na beu ni a hina a ching, am nang on au kak su keng a, a ching zon a belu, a Dai neng a ta tau ta ni a, nang su ka ning lei la nau a ya, ta tau ta ni a, Phunglong ti ta beu, pa leng wa ne dang ta, i ti wai ni jo za, na jo za kiak ti ka ki, ni ma ta lu myo, ni ma ta lu myo bi nam hlek phra nak ki, a luk bi nak tho nak ki ti a ning hua ka se. A hina na Dai le ka si song a, nik Dai he ang khua phua, nik thok kha ka ki ni. Su ak su ga nang sia hin, nang ming ya, nang nam ta, hoi an wek ki ni. Ke ta, kang ming ta Bu Mar Thang ti ei na sia thot ti ye, ti kang nam hi ta Pilakwa mlu ne a wek ting bong nam a thot ti. Tu hi ta, ke ta, Singapore nai ngan a ka wek ti, Father ye Singapore nai ngan a, tu na piu luk ngan ka sai ti, ka im pui ta, Kuala Lumpur a wek ti, Malaysia nai ngan a. Nai ngan cha hi i a ching na phak ki a sia. Ana nai ngan cha hin, pa kho a sim pia lo beu, he thong he se tit, a se nang seng, ka pha lok ti. Tu sia ak su ga nang sen, Phunglong ti dak, Phunglong Star bi, na bi lok, beu, Phunglong Star na u song kia bi kak kia ka ning hu, na beu ni, am su ma do ki. Phunglong Star bi ka lei la ki, na nik tho na u am su ma do ki, ti a bi nim the hu. Nang sia sen, nit ai kham yu he phua, nit ai kham he phua bi, nak tho nak ki na ka se. Nam ba da education, nam ba da ping ya nang thei lo na. Ho ya jong na koi khu le. Ho ya se ta na ong ki ang khu among lam sen. A bi nam the lo sima. Father na beu ni, ye ka chong kai se ni pen beu wa nim ta. Mu la tan hi ta. Ka nuang nam ke ni, in Phunglong pe la ma sai tu ke ting nam be ti beu. A se na ka nuang nam ka kai ti. Mu la tan hi. A sa, a man a ta sen pi ke ni, ngbok nam a ka chong ni, a ma ka po chong ke ti kang nam a ka sen se, ka pu se, a lhan a tai ne, u chu ye kong si ke dang, tong mang sai ti ne, ke ni ha uk su ta su lung ang bua, cho za ye na sen se, a ya sai pui se, ka pu se ma we lo ti ang, nok pa ya sai tu se ke, ek piong u a ken hen. A sen a ka ne, a sen a se chong ka ye na, a le tan a niam ta, hum tu nu a ka kai ti, hum tu nu nak sik khai ne beu, ke ni lam a se, nam pung ba ka thot ti. A sen hum tu nu a le tan ka kai ti. A thet tan a niam ta, ko tan ya se tan se, Tan Thong a. Tan Thong ka kai wai ti, Tan Thong ne, Tan Thong hi Paletwa ne, Paletwa ne. Ni he ni le ka ta song lai he, song he ing nam beu. A sen a, ni he a, Dai chang he pi, ko kan we wa che ta tu ta. A sen am han a ta we wa che sa. A sen Tan Thong a se, a thet tan chong khoi a lak su nam, pathama sung. A sen a, a lak su nam ke se ka ye ning na, Tan Thong chok khun nun he chiem pok a ka ong lok ti. Paletwa myu ne sa ta, sa men poi ni ka phie wai. Chong ka kai ta Tan Thong a ni ka kai. A sa ka se ne, sa men poi ka ong a, nok pai ang seng. He thong le khun hen ka ong ti, he thong ngang seng, chong sia ang hai nang wa lo Phunglong ni tiu, le myu chong mi phia beu, ta ne ya. A sen a pi kang khong wai ka pui po hen, a ti ka tuk ta nak ke. A sen a ha sen chong ka am kai, ka sa khai na lak lo u. He thong chok khun hen nak khun ta, me tre ti lo, college ni ti ma se, a loi ni ya. A sen a man le a se ka phak ti. Myanmar nai Khrian Tama College ei ti, Myanmar Theological College ei ti a ka phak ti, na sa BTh ka la hut ti. A sen a pe ngam, a sen ka na, a sen ta pa ta ye poi beu. A so ya poi hin pi, ta mai hi, am se ka wa ta nak ti ka, ka yu nak ti ka di a khun. Ta mai po hi ka pak ti khu, ni khu wai. A sen nang ta mai hi, a thu piu a, u sa pe si si a ta, ta ye sok ya nung na ta mai pe nya se, pa ko ku a, kang thei lo bek ti, a sen a pi, ta mai ang pi e poi ta ka lak be. A hin se, Myanmar pi a, ka pe nya ye thot khai. A sen ka na hin lam a ka lom Singapore lam a boi. Singapore lam a ka pha lok ka na tu kam ho pio nang tu na piu ni ti. Wai asen nang Singapore nang na khokum kum hat kang sang bek ti. Sa toi let toi kum hat kakai bek bek ti asana lem hat kala ti. An hita keya ka penya yen ti am hat ya ka penya yen ti wa yang. Tika Singapore na lo be penya ye hinam i atika aluk ta i aluk ni. Singapore ha tuna piu kasai ti asana tuna piu ang pat te ye na in ti waya ni penya theng khong a thot ti. Asana Singapore kalak be hita atien ni ti lo sum wa ni tam yama ne ngana kalak pa ta yem poi le aso yam poi a thak ha. Lettoi lukngan lettoi pawa ha pobi a cho piu mu tam yak ti. Asen kana Singapore naingan pet na ti mat a piu ni chan naingan taka na a piu ani kheneng akse pekse naingan chi he ia ka phalok seneng pi. Tai ya wang nak ang la ti asana lem hat aniam tem. Oh, congratulations. Sunu ku namat saya bawang tam hat ya su ang ko na ya ang ko he boi. Ham ha ya ya so su na ya ang ko atan pinya te ku kua ia. Atan tuma teng jong da jong ia ham ha ya ya. Cho sa ki se su ang ko an ning pet wa pai ang ko da na bawa hinang wek ki ba. Wesak tini hama benang beh. Kala nang sa wek ti asana setan ka khusa ni pen lawan yam ta. Tui phet chonga to chonga kaka ki chosem. Kotan kaka yam sem. Ye ti Palewa myu ne ni ti wai bem palaka. Palewa mlu he ta sa set thana ta asana khu asana sun he thong le won che dang sem. Chok khu lok ta lok khu wai Palewa ta am sua yak ti ta area che piat ti. Tu kaya pi ne ta khu sa ni ni wek ti Palewa myu ne ta khu de hi. Asana che se area sa se thana chok khu banga umaha. Pathama kalata asana kasia no nam the bek ti atana ke chong ke kai na ko nam the bek ti. Mem ja myu ne ka boi asan sia no. Dai ya ka to aka ni khenang me ya yum me ya pet hut ara chong malu tu dia e ning pet u ati Palewa myu poka na ma pathama la ti ati. Asan ak sunam hatan ka wot ti kotan hedang boi setan hedang seng pi. Tan thong chong khun he chen pok kaong lok hen in ti wai ya. Chong ko ma tin ti wa sen he sen na. Yi sui sa boi ken hen yi sui ke ti paso ti na nak sing khu wai asen te lem hat ang kung e na piu wa sen nam hat tan e na ten wek ti setan. Asen na tan thong na ti su pathama u sung a setan na ong ki ma ado asu ba pathama u sung a. Ye i asen na he thong le khu he dang setan ok ti se. Het cha he nuk ti he het cha he ta. Myok u a kai phuk ti mempia kai phuk ti Palewa kai phuk ti hen het tama tung het tama he. Hokan lok ke asen a ayu ma ke ni hang lok kai lo bek ke asen het cha tama he se ok tin. In ti waya sulak phi bang ok ti he le yok bang. Asen kenan het chem pok hatan he yok ma tung yok ma ke lok ke. Asen ha ke ka pa wot ti. Okay. Selet da atu na tia suang khwan ning bet u sip sip. Am hat ya wek ki ha da i da wek ki ha. Ain paya beu nang beu ke ka ne pe ati ti ka pha hui na ka ha. Am hat te a sa ta we hui ti ta mai ka pe da. Pawa am hat te a chat khai ta we hui zak ti. Ni ti wa ta MTC ka phak sin sem dai chong beu hina. Dup dai kan ka set ti se tan thong a sa uk ma sung po pen ma sung a ka sana ka len len sa lo ya ka set ti sam pu a khak ai ti chong. Kak thanak ti kak thanak khe neng second year hok ka bua khu ta. Su sa he sa ka ya la lok ti ni asana pinya ye pa ya ka thu cho neng. Academy e na pe academy su e na pe Academy Award e ti asana e na pe he ti asan kana. Asan ak sunam ta wani ye hin pi in ti wa ya ka dia khun. Pata ye poilan ta pen he asan ba poi ro akhana he si woi he set hui cha thon ye woi ye pi ka we ye ti ni ka no cha sak ti ni set dai khun ka sek sum sum. Asan ang chong ak um hai bu hi pinya ye pai thu chot khai pinya ye pai ei bu asan bu si kan lai nam hu ei bu pa woi ye pai saya ei bu ang ta. Chelet pet sung tong sung bui yena. Chong ko ma tin ti wa bui, chong put angka le, kolik put he le, put member he le, conference angka ken he bui, kenia ten dong ka. Asen he sen ne bui ye una, Susana award e ti asen. Asen wang he sen ne apet. Susana award hi ta ke kunga, academic award akuna, Susana award hi am phua India ke phua, kam luk ma bui yen the chan nei ti ta is. Asen ba sa ta, chong ak umai na pet uwek ti. Asen kena, Siampi ne tourist ka bi lok bui, tourist ka bi lok su nam, in ti wa tourist guide ka po lok su nam pi, ham ha ya ya, ta khu chan e hut ti ta. Ke na ka yok ni cha, chang ne ke ya, a so lam e na yok pi wek ti. Asen pien tin nai nga na, tu dia miu ro e ti, asen liong a, sa chi tai e ten. He thong se chok kun ni dang seng yok ya nam. He thong se kun ni dang seng, e na kan than, a tu e te ro ka sit khai ta la. Ta la hi zero budget ni ti wai ne. Ang tu se e na kham pet wai ya. A tu san, e nia nai nga na, ta mai won, tin sha ret ne ya he. Asen wa ti ka i om na, ka i ok na wa lum se. E kham wai na khu lo cho se. Asen e na khu lok sem se sa u mix set poi a thot ti. So e mix set hi. Asen he thong set khoni dang se. Asen a ke ka pak. A chong a ya ta ba te yok min cha, a ba te pung sa ne piu sun cha ta. Ka khin se boi. Ka pa le khai ten he yok wek ti he. Lu pong mya so ka yak khin nak sungan. Asen he yok sen na. A ching hin het lok yu ye na. Ka pa i pat ak su nam. E pha na khom dek e pha na teng pe ka se. Ei pawa meng mi ei wai, am hat ta ya wek ti chang se, ei piu su. Oh, ta po ta India na ngan, upama documentary pung san, sau ani thuk, a khai boi. A sa nang kho hi, ta po ta ni po na ngan ei phak sen wa ni po a kai sa ti ha u ni. A sa na nai ngan a ha ba dik ti, a tui chung we hut chen. Ak se nai ngan Thai nai ngan ni pi, Myanmar nai ngan ani yang boi. Ke sa Myanmar nai ngan ani ya, am hat ta nei na te na cha ti, a sa sa. A sa nang um ka se kho le, um ka se khong ta ka passport che che na tam ka la, a sa nang he thong se khon sa nak sing to khai pa le wa la ma, le khong he boi. Le khong ya, mpa ping sut tiang kap ti he. A sa nang ta se son hui pim loi ti, a sa nang pe, a sa nang ki keng tui pi len lok ti, tui pi len lok ya thon ya, che che na ta passport hin pi. Um loi lak ti la, phat pung tin, te tan to wai he wek ti, a sa ba passport ang bul li lop wai he wek ya thon ya na. A sien pia kho tim ka se khong, muk phoi nak san lo, in ti wai na, am hat ta ya, euro nak san lo. A sin euro sa pi, ke num su mei nung, a le ka le khan, kang ming ang ka le khan, myak u se yong kai ti, ka pu sep, ka u le boi, mat. A sin nang ka pet ka thoi. A sin hi tourist guide ka po ak su dem, hat ta, ta mai ya, cha nei hut ya cha ti. Oh, wow. A sin se, sa chi ta tu wei sa wei khai sa chi ta ei ten. A sin ke na, hin na Singapore la ma ka pha lo tu na piu luk ngan ka bi long pi. In ti wai ya, ngui ta sik su kung piu lhuan ni ti wai bo. A sin se ka la hut ti. He thong he se tu ngang seng sa yin ei piu su. Sia wan he pi am sa ta pak ti. A sin ke na am ya su hi tu na piu ang ka thot ti. A sin se hina nai ngan a ka ne kung e ya piu na. A sin se ya yoi che. A sin a se pi ka pai ti. Wow. Congratulations. A luk na ke deng a jo sa le. Na bi a luk nga ne nga ti sa si sia. Na bi a ka se, boi, kai na bi ing bi. Ani ning le sa be yin na, iya. Hat ta ning ani ning the so ta, am sim ani ye kai na wa ya, kung yu wa ya ka ke. English ma thesis man le ya na yuk, na ni ma ta met a tin dong a thesis ya sa ya na piu su. Wek ki pung san a ka ke. A sin na piu su a mong lam, sin nam the lo sima. Ni bui, nai khang he na bi anik sing wa. I a mong lam na piu su. English le ka wa na yuk, boi. English am sing ma nak sing ka wa ni mo ya. A sin a jong nam the lo sima. Ye ni fa ta, ye se, thesis ti hin ta, boi lai khai, chang se chong a, chang se college a sit tin ta, ang tu hin thesis um hat bi ta ni yok a cha ti. Ai ba sa uk sa pe boi, sa pe wa ta na hin ta, pha ya no ana pet, ham no ana pet hi. Ka dia khu na we ta we pak khu. Ke nuk sa ka yok nak se tak chang nei nam hat nak ta, ye ni. Article ka yok a thot ti. Article na yuk hin a mong lam ta, i a mong lam ni? Article ka yok se ecology su tong ka yok ti wai. Ecology su tong hi, in ti wai ya. Ni he krim yu sboi ham nu yu mari lok san no. Ni he ni im ta hin khom dek num ni kung ti. Ni he ta a seng wai sa khin ani thot ti ti. Mluk ko se we se. Ta ke ya yi te pung san. Boi ya sba ti. Ngai u se. Ta ke chno ye san ing do, thawra ing do ta. Khan khope ni ti se ngai u se. Ni, i ti nok thu pa m sem son na, ta tui long khok kong, ting wo, i ti wai ya. Nok thu m sem son na, a pung san ha, kap hu long. Asen a ti ha ka, effect a ne ne, ni he se, a po pi do ma, i ti wai ni ya ti u su, tu sup ni se, ni khop dek tui long ni se, am ne e, ni chang sa, a khan a ten yok bek ti. Asen ko na, ni he se na ta, ne ne, super power pung san, boi, khan a khan a, lung, au a uk chuk khai pung san thok a, ni ngai e krim yu sen na. Asen se ke no, i ba ti ka pen ni chon ta. Uk chuk ti pet am ni cha, a pian a lhan, am hi te he piu na boi, ta power ta ya se ni thing tik khai ani, e ten u ye nang ham no yam som se. Thing ting song sok khai ani, a ya tak ti. Hin ni piu piang wa ni a ni ta wa na thot ti ti. Asen na ecological su tong ang se ka yok ni. Asen na a te ke so i hok a ti ya na, na pian hin ya, sau gang khua na thuk mo, na ni ma ta college, te ka do a sin a ta, ani print ya, publish, ani bo u mo, ani thuk oi u ba hok mo ya. Asen se i ti wai ya. Ka mat hin, a hin ka yok, a hin na thuk pui u ti, ka tiang khopi m ni. Hi ma selection a thot ti, selection yoi chem hua thot ti boi. Kodik a ne ne, asen ak su nam ta, tu ta m pe tik a lum ne, a ten do ne, te ke su be u. Ong me tri ya de bo, Reverend Doctor Ngu le na, mi so ba. Asen se, England na nga na, Birmingham te kro a chong kai wai ti. Asen a chong a kai ak su nam, sa ye ta, pung ye ta ni. Tu ye si min. Lan chong asen se penya sen thei lok ti, ani sen methodology a ti. Asen se lo be se MTC a boi ka lak lo han san se boi. Pha lo be se, chong ta ang tu MDiv a ti, BTh a ti boi, asen chong tu chong ta ang tu se. Sa ya yom sak. E ya yom sak na a ha. Sa ka ro ye ne cha pa, ang tu sen boi, i ti wai ya. A so ba English le, computer writing khi ya me ti, a so ba sa ta, pung han ye ne cha ta ni ti cho se, e ri ma ne ne le thu san to na ka. Methodology he a lo pu ya ni sia chi sen boi, PhD la lok te sen, a lo pu se. A hi na, a yam thei lo, a ya po cha lo, a ya po cha lo sak, sa ya yom sak. Asen a, a ya yom sak na u ma ka se, kong ne ha le ri ko tru ka, e yoi che lo. E yoi che lo ni se, ni he tong pai lam a te ke ni ka pa ta. Tong pai ta ni te ke ni ka pa lo. A khak he se mi so le, a se ba, pha la meng ka he pa sa ke chong, MT meng ka ti se boi, MT meng ka BTh ta yok sa ni yok sa. Asen ka na, asen ak su na sa, ye, chong lek cha boi, sa ya po cha ti he ko li ka sa ya po cha cha. A bot Doctor Ngu le na, Reverend Doctor Ngu le na, ko tai sen edit bi ye na, a bot ko tai sen pi, song ba ta book article yok ye na. A tong ke publish u ni, ye ko li na ya publish pes, asen se, i ti wai MTC ta, metric ko li ta ni ti cho se, i ya. Kain pong sung lok ti he, he chen a ten lo pi lok ti, a se ba dik ang tu lo hui cha thon ye na. Ka champion ne, champion ne sa, yang kung ang tu ka lok cha thon se. Pha lok ti chong sa lum sen ne, e se, e ya se sup se ke. Asen a ten lo a ti ti a pha hui ti. Asen ka na MIT sa pi pha hui ti, MIT a ti pi phak ya se sau se. MIT a chong kai wai ti tu, Lesia ma cha khen le thok pa mo kha thon lok khai boi be. Asen no a se pui ta. MIT la ma se se pui se, e ri asen a pha na pi chong sa he ne, yuk ti ne ta, lo wai ti he i, a se ta kak sing. Pe a sen ti, ek bak ne ti ta sim nung. Ke ni he sa chi ta ya pi wek ti, tu wei sa wek ti. MTC a pi tu wei sa, sa ten ta he sen, ei bu ten boi. Pelo ye ya re, pelo ne to la ya re ti sa. Ei le la be, thesis ei yok na pi a sen sa ko ka ye ne ei yok be u a thot ti. Sa ei thei na, ei thei be a thot ti. Congratulations. A sen ku nang sen, a sen a man le ya MTC ban a ti bo. A sen nang bi long ta hok mo se ya i ya bai nga, che lan se le le, i yang khon na bik yang. Chong kang pi lo ka na sa ta, a tin do, a tin dong ta kum hat ni, ho ta kap do, a sen a ke ni lama tang hang lama ta, hum tu nu ni ti se, yo a chi a thot ti. Ka di kam ta ke ni he ne, ke ni lama, hum tum lu e ti boi, lu ni ti ta miu ne. Asana pungsa na have hut ti alhana tai ne kong si khe dang pim hum tu nu na wa. Ke ta ta khulung sa uk chuk cha thon se asu bam blu pungsa na lum hin ne. Ke khan yu na thi ve pak khum. Asana se phawa ye na kain pong sung bui. Kain pong sung mik ta ha ya phoi se kaya. Atin no in ti wa ya khen he se bui asan he se ya u song se kaya phoi pui. Asan kaya phoi pui se tala ang pi cha cha dang hi ve hong. Ke ko ko ti he ma da bong a. Lu nge lu chi ang tu. Asan se he thong set hi dang bui. He thong set tit ni ti wa ya. Asan he thong set tit kung kung. Chong kang pi ko na ka set be ta. Asan a kum hat se kaya sai pui hat se tu ve se ba. Asan ak se nam ke ne kaya sai pui he ta, sia ro he. Anglican a nyam ta phung ro chin he. Asan bang he pim pe ti u tu ta. Ana yok ti yok ti, alup nak ti nak ti, asan kana ta chu tam sa ta thik ti pi ti pok ti bui. Asan cho se ke ne he ke pyo hut u se tu ve se pek ti. Hyung sek ti thok om ti ne pung hana lu nge na sai e lok ke. Asan ke ne he sai se lu nge sem ni cha. Lu nge yo lu chi yo. Asan a asen a ta ke. Ang wai he bui. Asan a lai ngang se ke sai wat thot ti hut. Asan khu se Covid bia thon lo, naingan ye bi pak lok ki biat lok ya kan su. Ia chi ni a ka se hin, naingan cha khua na se lo hin. I bwa da ngoi tu lo le, ia khet khe chong, ia ka se. Naingan cha tu Singapore dang hia na set lok kia. A chen ne chen dang ka set lok ti, naingan cha ka set nak se. Tangka lu lok ti, tang i ni pen ni sai lo se pi, tangka nam pat ti ta bui. Tangka. Tangka ngoi sa nang i. Ne ta ngoi ne ti, okay ne tangka yang e ti. Nang ne ngoi ne ti. Asan, tangka lu lok ke tho se in ti wa ya. Kiang kho a khak ek ti bui. Ha sen Anu pak ka len lok ti dam lu lok ke se ya, buk te be wa ya. Asana foundation ta khu ta sai wai hi, ingmen ta khu ta vek ti, ta chet bui. Wi lo si en, khai to luk ngan na ka sai lo hut cha thon ya ana. Sik wan sa mo wa ta na hin pi, ka pui be cha thon se. Amhan ta kam lung ha, lok nuang kho bui, lok nuang kho bang a, ke kho khan sa hi sai hut na. Hin ke ni hang da pi sak ha wai, pakan yong uak khun la na, lok nu la ma lo na na. Sa tan thong myong u, hin la ma Paletwa la ma sapi. Sai nak wa he kaya mu ni. Asu ma tik tin lum wai, Matupi la ma lo wai. Khai ka sik kua ta wai kam lung ata, nok sa bek ka ta. Asa na cha se kang phong se na hi. Pek se lo na kwa hi, amhan ta tangka hap wai wai ti nak sik ta, pi ka pup hak ti. Ka la ma dong khet ap ya dang ti pet pet ham ni. Ka sai nak ri hina a khut kha, mei nu nya cha bui, nya cha sa nuk ka pak ka dam den lok ki khui khai te sa pi. Ko ching ka sa ka pet ne, le se ta khan sa ka sa se. Asan he a pho pi, ka het lok ka thot ti, asan ka na, hina khai to luk ngan he pi, hien ten wai. Khai to luk ngan nang wa ni khop dek se pi, ni piang thei ta. Ni piang thei thon se. Asu wa tik ti, sai nak wai sik ku hin pi ka pop ing hak ti, asan nang se ka set lok ka thot ti pa dan. Wa. Se asan i ti wa ni, i lok a, ni dai khang yu, ni ma dak dai kho, ta tok ta ni ya, a thu tap chita, Phung Long ti ta, khang kho dang a, boi. Asan a phu anak thon a, ni dai khang yu, na sik ku su i ti wa ni. Naingan cha seng, bi se swa ta ko ni kia, ngui swa sui ko ni kia, boi. Ting ya sui wai. Kip ya tu ma ta, a kip ya se ti lu, wei swa ko ni kia, ta ni ta la na ma. I ti wa ni knowledge, a ti pin ya pa hu tu ta, na sui wai, na se, tuk ta na ti si ye ta he, boi, anu mek ki, a bom mek ki, na khet khe khoi ngoi khoi lu. Ko chin na yo sa ti ya sik tat sun. Asin, am su ma do ki. Ni ni dai nga, e da lo at ta. Ni ni dai khang heng, asin lo ki. Ni ma i ya naingan cha ni pha le pi. Ni khom da ka pho, i am ni po be ni nga kang. Am dang ni. Ia poi degree se khu ning bung le pi. Ni dai kho nim yu khet khe ki a tot ta, ta tong ta ni am ni po wan beng ta a la ka. Boi. A sin sin ni ni a hina dai le ka si sho buk ki nak ki nu ning thei wai su ki. Na sik ta tin nang ngai tu phan ki. Om nin ki am a om nin ta a pa tha boi. Ngai. Sin sa jin. Ngai yok, ma ta khua phua, ma ta ne phua. A tui the ma. Ngai no kung tok ti na ki su. Ta kong ne, na bo ni. Singapore na pho ka na ta lu ngan sin. Tu ta na ma ta idea he, ta na idea kana su. Hok mo ta i, i ta kong the na pho lo tho to. I a kong the ka pho hot wai ta am loi ni pha ta tu wei sa pi ta. Kam lung ata vek ti ni. Chu ne na man se Anu ta i am bik ki, a i a kong an the ka pho am bek ki ti le ta nang ngai te. Ka mut ti Father no ka li la a ya ta. Phung Long Network la. Phung Long Youth Network. Ti phung zan a ni, a zan a hang kho dang a vek kia. Phung Long ti dang vek kia, ni dai khang he a phua. A ning bum lo na vai a social media platform bei. Zan na bu ki am ni ba, a zan na thu thong ki, a zan na u song ki se. Na mut se am ni ki bei. A zan se sia ye, Phung Long Lung Ngem Nya Kuan Yet bei. Phung Long Youth Network ni ti se. Ni pen wa yam ta ana Phung Long Lung Ngem Nya Kuan Yet ti Phung Long ti a tung hnung se bei. A sa na bem khas a, a sut loi a ve lo wai ta. Network ta khu ha Phung Long a kop lo wai le. Sa ka lung a mi na ma kei tung lo wa kene. Lung ngan a kong the a pho lo wai hi ta kei na ka u song a thot ti. A sa jo se, kei hin a sik sik ka krei lok ti ta mni. Ka krei lok ta mni. A hla na ha kei ka ve hla na kene. Ka ma ka hen ye in ti wai ya. A ti ka ta pi pa pha sa hen he. Kei ni lam ka bei. Pi pa pha sa ti hen ne. Tok tak ye u na. Le miu Lung Ngem Ya Kuan Yet ti ta ei sai hut u ta vek ti. A zan he thong he se ei ti u kei hin um ya sim pui na sa ti am han ta. Chon he thong he se ti Singapore ka pha lo ka na te na khu khau lo na u ta vek cho i, ka pha lo te thai te thon se. Mpa kho ham nang ti kam theng chai. A chan pe le ya sai lo pet ei ti cho. A chan ka, a pian ka ne, mni pa tek kia bei. Nang ai ba na sai wai ba na sai wai ba na po an ti ta ne ne. In ti wa ya sia pung sa na. Sia sai wai ti pung sa na. A ve wai pi ka ka ngai ni a sa nang mpa wan han. A sa na ke ka pa lo ak sa na sa ta. A sa na le miu. Ei ti a ang mik sa se, a lu ma ni kum se na kwai u ni pe lak. A te no pong sung ni kum se na kwai u ta an hia tung ei ka a. Lo lo se a, ngiap na kwai bei, ngiap na si lung na kwai. Le tui ni nia, ma nam hop do na kho ya. Phung Long me me ni su me lu, Phung Long ta ni be u a thot ti, le miu ta ni be u mni, a hin sang lung ni su me ya, ni ang, a mi na ma ta lung chong nok sa pa si, pha kho ti. Andre pi ve kho ti, a sa na cha se, ni koi pia na pi thon kho ti, a sa na cha se lo lo se a, ni kum se na kho ai, cham he pe lo na a, eng koi, ei yu na vai a, bei, ei yu na vai a, Phung Long ti ni sai lo ti, ka sai lo pi ya thon ti fa ta. Wa, a sun na sai lo pi yang, ti break ta da. Phung Long ti dang vek kiang nam so he yo ka lim ya bo no. A sun na ti ta ta so. Kei ho, sin sin na pi nang, Phung Long ti ta, Phung Long se nang wa, ngo ka sui ki ta. Ngo ka sui ki, boi ka woi ki, nga phan ne, kei ni a ke la ma wa, bei nang ni na ni vek ki. Kei za Phung Long sin sui, za Phung ta la yi ta kho nang ka no. Za ki a ka le ak sau nu ta bei. Gui mnu, Phung Long, kei ni sin bik Phung Long wa. Long a ka ni set ki. A zan a ka ni pe lo, Phung Long ka ni cho lo, khu ma lek wa ne. A yu set la, a yu lo lo, zun nang a, Yakhai Pyi ne, boi, a na wan lok ki a ka le ta. Phung Long zen ka ak sing kei na bi. A chu na ti a Phung Long ti ang ming hin. Nan wa, a luk bi na wa ya ang hloi vai a phua. Na tung lua khon a ta, brik ta then ta. A ni ma ta te ta ang ko hen ta. I bung zan ta. Tung biam hu. A ni ngai nyok u ta. I bung zan ta. I mo ta ngoi u. Tung biam hu ta, pha ta sik ta ka ti lo ba se. Ak se mi na ma ni tung am ta. Ning yop thei lang. Kei ni he da sa bei. Dai ta dai ni ti u cho sa. Kei kang oi na ka le na thon se kei a. Ka pe lam sa kei ni he sa na po na kek sing ek ti he. I ti wa ni. A chen chen bei. Mat a am lung ha ba wek ti, sun ta ha ba wek ti, sun a ten do ta ha ba ni ti he sa pi. Kek sing ek ha te thon se. Ak se ang ming ni sum em ta. Che che na ning yop thei lang. Khak ei tim hop pyo wai. A sa na cha se. Ka pon hin na pi ka si kuan sa hmu ta. Si te ka nok chong ka po lo hut pi na buang pi. Si lung hmu ya ka bi lo hut. Ka in pong sung ni ka bi lo hut. Ka pon a kang nam sa pon ang bu. Ka ten do pon ang bu hi. A thu ta le a. Ka bi na ki nok thum pe ni. A sa na te nga hin a. Ak se ma na ming ni sum em ta. Ak se ang ming ni sum em ta. Sa ba hang yop na kwa hi. Khak ei sa ka thon se Phung Long ti ka sai pu ya ku nang. Keng kem kan ei lok ke se. In ti wa ni, te ta khan he bui. Te ta khan he tung piam hu ta, ta Yakhai nung, ong miet ti ta. Ei yum u. Te kung a tek chua no chak te, ei yum u a lum nung. San je khai u bim te. Wa, do ki. Ming a suk ba tung lo sang lu, a ti ka si lung jin. Ni ma ta te ta a om nyin na vai a phu bui. A zan a Phung Long dei da a khom na ni khu lo la a luk na ni bi a ka ki. Phung Long Youth Network se u no a ti thong ya. A lhan a ye ti wai ni. Ak suk suk e khrei lo hi ta. Le myu te e ke khrei ak su nam ta boi. Tu khrei ti he hi ta wek ti he ni. Lesia ke ni he Phunglong Youth Network ke ti wa. Keng kang ming ke ka pha lo ta. He thong ne se nga. General se ye dang ya ka pha lo. Asun se ye ne ko no ya Phunglong ya thon lo boi. Asun a thon lhan, Phunglong Youth Network a thon lo ta General se ye he thong ne se nga. Ani ang kei seu, he thong ne se nga, he thong ne se chok, he het tep ta na seu, ngwai kaya sai pet ti. A hin lhan a le myu lu ngem mya kon yet hu ngam ta. Sai ti he seu, le nga yok bang wek ti he ni. Ngwai seu beu u, tia to ye mo sai ti. Lai phet phet ti he seu, sai ti he ni. A seu na seu, ka i su ei lo uam ham ta, i ap kho ei sai u kei no pi a, sut ei na ta, le myu lu ngem mya kon yet ei tiam, um ka pak ka thon se boi. A te si ka ta kei no pi um ya sim pui no. Ka khan yu chet a, ka khan sa chet a ta, ngiop na kwai, ning ngiop se. Ka nem then lu. Dai ni tiang pi, Dai ne ni tiang pi boi. Kei ni nghang da se. Kei nok cha, in tiam blua de pi. Pale wa ni tiang pi ta ke kung a ya khai pi ne se chop chat ya na. Mlung him luk thuk kan ma na se luk tia sa nang. Nyu ne la han woi lon do. Ma to tet pu. Asan ka na ma si, mke si lu ngang pi, mke ngiong gu yang pi. Khut pi ma lam ke po thei asan ani yang. O ning yang gu ya ta pi sa te ning yang lok khai ma ti. Asan ba ke sai lo. Asan ka na ta chet ka ning sem cha wai ta boi. Iya dai ti a sai ka, iya Phunglong ta ne sai ke di ta cho tung tian che sa boi ni pui po he men ta kam pre da ka pi ta kon ta le ta ve sa pi. Nang ne no sing te uk ti, sim pha uk ti, i sa cha. Nang ne no ne ya mu ta nghang he ti boi. Nghang he ti ne ya mu lu cha. Sa. Ke nia ke kho sa. Nghang pot ni u nung, viet tik ti pi ve hak ti. A sa na cha se. Nghang Youth Network ti ke sai ba la ung pi. Nang ni ha ne mu ta. I nu pi piak ta nam pe chom hu. Cho se ke ni ha phu ata, ke ni ha ke khom ya na Phunglong pe lama phu ata. Nok thu ba, in ding gang gui na ke na si lung cheng ka lui cha thon se gang gui na kwa ya pi sa khak ei khak ei lek ti. A sa na cha se ak keng lak a, Phunglong ti ke sai u ni. Hong te ke le myu lu ngem mya kon yet chu ta ke dam pa nang. Ana Phunglong a han ni kaya, kaya u song long. O, chu nang ka nga, a lhon a le myu lu nge kon yet teng. Ka no ang ming na nik pyong beu. Ang ming na nik pyong beu. Ok, ok. Ta bu. Sa ati ka khang a wan a ba wan nong thing wan ti le ang ming na nik pyong beu. Ok, ok. O, na beu ni. Ana sa tin ke chon bi am suma. Chi su yo tin ma ya kak ke. A chun a the nang se anu. Ang ming hinik pyong la a wan a pa wan na wa ya ti a. Na tung ta tung sum bi, man lok ki ti wa ya kak ke. Boi. Om yin to de ta po a kak ke. Phunglong Star. Phunglong Star. Nan bi lo na ka. A chong se nang nu na u song boi meu. I bo idea thot lo se nan bi. A chun nam the lo se meu. A zon ka nim the wa ni de beu. Sik te nok chong ni lak be le myu lu ngem mya kon yet ni ti sa pi pa lo be khai thot ti. A zon ak su nam ya u sok ko ta. Tu Lesia USA beu, USA wek ti ke ni he a to ye mu ung han lum. A zon a to ye mu sa pi. Le myu hu nga pa hut ti, sai nang tho ai na zon ka na Yangon ka pastor. Ke pastor u beu. Yangon ka er i sa te nong ka pastor pi. Pak ti. A thon se a zon he sa. Ti nak hita, ei ni se ke hla nam, ke ka pha lo hla nam, ke ta Phunglong ya ka pha lo mo. An ka pha lo hla nam, sai hut tia, ana network se, sai hut tia thon se, ka ya ni nai. Ka yak the, sai i ta ni sai kho wai wek ti ni ti ka yang si yang kui. Ka pha lo ak si na meeting, General se ye dang ka buan lo am ta, he thon ne se nga. A to ye mo na ta, a nam the ta no ha wek ti, sai wai he no ha wek ti, a sen cho se, ke hin ta, ka ma ka ha nei ti ak ta, yes ka pe so hat ti, i se bin san chen nung. Sai wai chak te oi ka ti ka oi so hat. I bing ma nei nung. Te chak kyo. A poi si nung. Nei ti u wa. Nei yu na u wa. Nei thok khan u wa. Nei thok khan na ka ke ta. Let to a kong the phok khaya ka wek ti ka ti. I sung pyak ti nam. A zon ani se nung. A to ye mo do te keng lai ti keng zing ya ka cho zon. Ta ke a meeting ke kho lo. A si wai ke kho lo a sa ba ti. Luk ngan process SIY he, tang ka kok wai he boi. A sa ba ke zai lom ta, u bim pe ta. A kong thep pho wai hi, um loi lak ti, nok sung a ta. A to ye mu hua put hin a ti e tong he, mun ve lok ti. A sa nang ta, sim piek ti. A da ma ne ya, u sok ti ne ya ta ve lo ye na, ni sa yap i pim pek ya ta, a sen pi em yu na nung ka tim. A sen nang luk ngan ta khu khu ta kong ne the ni pho la thu. A lu ma yu na mum thon la khai, sai wai hin pi. A lu na yu na kam ta sai wai pi ne ne yin ti wai ni. Pi loi sa dak ti mu, a phim yok wai, a su bang he ka si yang ta. Ti chen ni sai zam wa tu ni kum. Ti chen ni sai yak su nam. A ten do ta pa ne, a sai ya lung wa ke thot khai. Kai pong sung ni sai thot khai. Kai pong sung ni ti hi se thon sa. Te ta ta khu lung pa won lok khai a. Ni he sa krim yu ni thon lo se bui. A ten do ni wa, ni ya lum sak sung lo thon te. A ten do ti ti sa ni ve lok ke thon ye. A ten do pong sung a ve na thon te ni sai la lo ka ti. A sen nang ta, a ti ka ta an su lang hin sa ka an hin hai. Ka an hin hai Yangon ka pastor pi ka hin hai. Ya, phet khai ya ti. Ni sai kho wai wu nei hu o. Ai ma ni sai lo ka ti le. Ya ti yang ta. Yes, pe dak khu ta. An yo hi bui. A sen ka hmat ta ye hu ke tai kien. Hmat ta ye hu ti tan ke tai kien. A sen se yung pai sai chon chen ek ti. A sen hmat ta ye hu mat su lak thum se yang yo pu ye ke ma ma le yo. A sen se group sa, Messenger group sa ya phoi pu ye non. A sen se ke so ti ke, keng sin ya ke, ta khat le ke put he se, video call pi pen ha yo nung na. A sa ka sen ke ne i ka sai chon. Ta mi pien la ma ve ke. A tien no pong sung ka sia ro, father, sorry, sia ro, phung ro chi, pastor ni ti bui. A sen heng tu se ka ya ching kat ka personal. Messenger se, ke sen i nem hun chang te. Si lung chen ni ta ke kung kan hui ti chang ka thot ti. A sen ka na i a ten doi pi. Ta ke representative bui ko sa pi ta ya ya khun ka piu wai pi im pen. A sen na ang tu se, ka piu lam ta ang tu se, han pi piu ang la, kang la cha kong. A sen na cha se ka se ti se, woi kham ve ke ni happy im na bu. Ka ya ba pen pu ya khu ta. He kha ma pyo ya u li. A sen pia ke ni. A sen nang ta. A sen ne pia u ang in chon ta. Sa ya ba ni ni sai lu, nang ni happy ni, ni khop ya ka ta, music ta ma ni thot che. Professional se nam phau ti se pi. Ni te ta wa ta ki ta sa tu khe ye u ti na boi, ki po sa yak dup ye u ti na ba ni ve ke. Ti chen happy ya pyang ye u ti na, ti chen pi so u ti na ni ve ke ni ang. Nang ni he ni pa won hu dup ti. A sen ka na nang ni he se, a tien lo ti ti se u sok ti mok bena pi nei thot cha na. Nei pa won hu u hi to ro li a ye chi ti ka tiang ta. A se ba se ke kum lok ke ni. Kum lo ye u nung na. Sa ke phan u. Soi noi che de ke sai lo meeting he cha ye na sung cha chen. Sa ke phan u se na Phung Long pe ke ti bui hang pe vek pe a lu mong se. Sa ke dap hui. Ke kung a ye yung sa ba kung a sa dap ye u nung na. Sa ke phan wa khu ta pyai boi won ta. Kai lok ke ta. Ei kho kum ha boi, sen het cho a khun suk yen a, a tit 60 cho. Khuk kim ka the boi, a tit 60 cho sep nuk. Ha sen a khun, mu mi sak pa mi sa nu song pa song, nuk pui pak se sep kai lok ke ta lu pong 66 the pyai boi won sep. Ei thok khan u. Wa, kong sen sung bi ik ba ve sek Phung Long Star ani jian ani khu lon hing ya. Oh, ye ni. A hin hin pi, ka pet hin ka, ka pet ne, a hin ni sai la lu, an ba ni ti lu ti, ana pa wa bui, ta chet lo ka ti yang kho lung wa ni, an ni pi, ka yan hi nai sik ta ka ti lo ba, phim yo ye ko ma ti ke wek ke hi, a sen he a ti ka phim yo ye ko ma ti he so ya pen pu ye na, idea ti ti ke thuk u, a sen yang kung la ma ka pastor hin ne pi, ani ta khen na bui ke ni ne ke la ka, a khen ke ti pa song, nga thon se, ani no pi se ta na ka ne, idea ya thuk pu ye na, Phung Long Star ti kem som u. Phung Long Star nik cha, ak siang ming he pi ke yam than u ta vek ti. Yung him yak thumang ke pen wa zanak sunga Phung Long Star ti ik ti cha ta. Phung Long Youth Network mat ke ti u ta mo. Ni ta Phung Long hi kem kop lo. Star i ta ICY. IC ma Y. Y khai ni khom dek u hi ni yak khai he ti. A sana sik ta dang hang ke ti u. A san sa sik da ka ti lo. Mi pien a ya u sok ke. Pastor, sia ro, phung ro chi he, ang sa ke yam hu beu. Ein he sa pi pien yo ye ko ma ti a pa, ang pui blok te thon nok ke mu ti chen ani yang. A sa nang ken he ta, u si u song he, ke thon lo bet ke. Ein he sa, yang pui po ti pien yo ye ang pi pa lok ke thon sa ke yam hu beu. Ai ba ha ta ke ti u, i ba ti ta po ni la u ni. Ai tia thuk sa mi wak siang ming a so ten ton wai wek yo, pe ti ta. A lum sa na ti e pi u ni so han. Dol huk te ti a kut a zun sa ke su mai lo. Phung Long Star na ni bi lok ki, na kak sing khet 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 khet. Na ni bi chu kak sing ki. A ti ka ta na ni mi bin na na ni bek ki, a na ngan cha na ni bek ki he no. A hin na Phung Long Star na ni bi lo hin a khet khet sung he da. I he da bek ki ya nam the lo si mai. Mi bien na. Lai ngang kho bi am ya. Video ma nani tong am ni bang oi he hok mo. Azuna nani lhuk sa lo mu zuna am the lo suma. Uniform pi kei thuk u. Uniform kei thuk u se yam pung oi sui na ko na. A phiep nyok kei tok tak na ko. Azun uniform keng dong seng u pi. America lam pi phak ti, Australia phak ti, Singapore, Malaysia naingan pong sunga phak ti se. Kei ni pi pa naingan ak bek he ta. In ti wai ni te yu po song khak boi. Lhoi kha se bang sa he se. Kei sai be wa khut a sem pi ek ti. A sem pi ek dok ti a khak kem khak ai u ta. Myanmar naingan ni. So, namaka Yangkung ka nang nam se, ni pe wo se boi, Phung Long pe lam se. E phan woi woi ya tha hui wai se, khak e sak ti. Chet chen chet chen nam ye, a sen kana, e ya pet pe kana tang kai kok lo wai boi. Tang kai kok lo wai se pi. Let let kan ye na ta sen pi ta sen, e ya pet hui thon se. A sen za pi khak sak ti. Akse pi lo si e music pai boi. Music pai hen pi nam pung teng ha ta, keyboard piano ang kho pi mpe kho cha thon se, ana music pai hen pi, a khak ai nak sa ta vek ti pa ta. Nik sing e ya teng boi teng pem ni lang lak ti, ni ve nak hon ni lang lak ti ni khe nang aksun. Meeting ni sai wai, thang khong wai, si yang wai, a sa wang ni bi lok sun am ta. Khom hot le, ak sun yoi hak, am phu a khak ek ti. Khak ek ti, kei ne kei sai u se pi tuan pi pa ti kei sai lo. America ka vek khai, Australia ka vek khai, Singapore vek khai, sa ba naingan tain kei vek kei se. Myanmar pi thiau Yangkung vek khai, sa ning nam ka mi pien he vek khai he se. A sa bang kei ching chet lo wam ta, khak ek ti mat le mat seng hu ei wai sam loi lang. A sen kana, hin lam a pi pa lam ka niang pi, a luk luk ti naingan en thon se, a mya su ni ti wai boi, a sen na, li ting pai ka he se, Sunday he ti lom ta. Sunday nya ei cham ta sa, mi pien ka he ta. Kei ni hen tain lu chi kei a sam sang khoi se. Ye pastor a mu ro song he si si a thon se. Wat ei piu wai ko koi wai tai sang be tek ti. A se bang se. Ta ke kung in ti wai a khak ei kem khak ei sa wat thot an sen ta chet ni. Tain lu chi ka ti lo se boi. A sen na. A mya su ta pa ta yeng ka he si se thon se. A se ba vek ti. A sen kana, internet line, internet line hin pi a khak na vek ti. Ning nam lam a se, mi pien a se, Starlink te ya sum lok ke cho se. Nam pung te na Starlink mpe. Starlink mpe. A se ni chen e pot het tain lu chi he kung hi. Ngui u, sing yang uk ti na, a si wei pien neng ni hen ne ching lo wang la ti. Ai ba kei ni ha sung chat chat wek ti, ti nei ten long la ti. A lum ta sum pi tong lo wa sum ling kei ti u cho ta. Ngui kho u. E pot het seng khum kho ti he a se ba. Ten acting tu ek ti he sen kana. Am sai se boi, nam pung hat ti ta niam hung, nam pung hat ta ve se ke cho, mal le ma huai u. Eng huai wai mloi. A sen kana ini, master, a sum lama sem ta, ta ta na kisan ti wai se, pa ta yeng ta. A sen na a sum lama set ti se, pi cha chang hi, chak thu ma chom ta, a sen na pha lo be master, a sip lama set be tuk ti. A sa ba sim ai vem te yang tu ye, pui keng tu ye te ha thot ti a sen hi pi. Ak tung am khak ai na ta thot ti tu wei sa pi. He thong ne se ngang ke sun ei u se tu he bu ta ni. Khoi kung um sai kho ham u nung. I ti wa a dum dum ai ke we peng u. Su, a khan na sep ya ke chim pa kho ham wa thot ti. Number ni khe vek khai da ti da gak sing. Suang kho na ni o bet lo wa ya a ching. Na ni taing, Phung Long Star, the judge, bo ni taing lu ji heng kho a paing da hok mo na ni ong wat kia. Su ngoi ang kho bat tes da hok mo ngoi na ni sui kia. In su ngoi ang kho boi, su ngoi a pa wo na. In ti wai ya. Poi chim pa na koi, a khan na chim pa na koi, a sen kana, hin, in ti wai ya. Kei ni a Phung Long pe lama boi. Kung piu ten, kung piu thai te ha re. Ka a sen hi, sai na koi tang ka lu lok ti hi, a ti ka ta uniform ang kei sui u. Uniform phang kei thuk u. A sen phang kei thuk u, a sen kana, kei ni happy pa ka hen, tuk ta na sa ye na. Ma ti ngoi kei hon u wek ti. A sa naingan a lai a. Ma ti ngoi hi kei hon sa u. A sa bang sa he sa yam sum sep yau nung na wa. Kei sai lau kei ni he se. Ana kei thuk sa sa u he. Ti chen koi pim kei thuk kho hap ti he ai ba. Lan khu lan a kei. Poi kei chem pa u sa bang hang ting ta ya chok ka ta. Kei tung u. Wa, a tu Phung Long Star a to ta. Na ni yin ngui a tung sa ik su su bang ting ta ya cho khai boi. Chok ti, chok ti. Wa, wa, phit. A suk ma bek khai ni, tu khit sung ngui zu, ngui zu, am mel am ya kia ka le su. So no, na ni bo ni, ni ma ta te ta, Phung Long te ta, i ti wa ni ke sin, nang se, ma ke bik, ni nai lu myo sin. Am si ma kam tho na ki. I ti ya ka nga. I bo, phi nai ta, Myanmar ta naingan lung ho, to te kha bo hu boi. Sun su ke bo ni nga ka ki. Chin pyi ne ta khu lung. Ni ting bi nim khut. A sun na ka le su, ma ta te ta, te ta ko si. Ma dam khut sa wa, bi wa ka ki. A sun na ka le su. Nang ni dang na bi a sa dang a, na nik thon a, wai ke ni da ko na bi. Hilam da ka nik thon a. Ma ta te ta, Daai ne, sa na ho na te ta ang ni ve le bi boi. Nik thon a ka, ni Daai ne, ni Daai ne, to te. To den nau ka kak ke. A chin ze ke na bi ka yum. A chin na ka sa, hin am hiu am hin ve u le. Nang ni sang Bu Mang Thang ni ne u sau le na te nge Chin he, lu ji he, pastor he, phung do ji mya, a van. Da dai le ke si show ka u sang nok kia ni ya. Am su ma ni yo ye nau, boi. So, elo. Ai, mo am ni bua kang. Mo game ku im nu yat ko tung ka mek ke na bi let han am yuk mi lo thing nang, boi, ma phin nai. Cunu cai ah, ik oi, i ah, duk cheng, a thet cheng, ok cheng, boi, sin nang vek kia dai nupi. A sin, nang ni a ven ok, su lethlan a yum hi lo vai am loi. Nang ni nupi kei ni, lethlan na nim hi vai am loi. A sin na ka le su, mu ta ti ta, ti ta ku, sin ni piu bien u le. A hon a to ten nang, su bi ni ni dai ni, to ten nang ka ki ti ya, boi. Nik sing vai lu ki. A hina, Phunglong Star, na ni bi lo na ka, a phyit em, a cho a myat, a cho a myat ti ta, ni mu ta ti ta, to ta phyit phyit. Hnumi hnaw sen zaw he phyit phyit. Ang hmu ang vaw he phyit phyit. Ti da si lungchin a to da phyit phyit a. I da a cho a myat vek ki ti a. I a kawng, i ti vai ni, a ti a pon. Bai a cho a myat so a thet po. I da a ti a pon he ve u a ti a ta. Nam hu nong ve o. A hin a ti a pon ni ti bai a cho a myat sa vai hi. Kei ne kei sai lo u se. Ti chen lam ni ti ma se. Ti chen lam ni sai lok ke thon ya, nampat ti ta chet ata, a su ata, ha sen he se pe si kuan sa lok ke ta. Si kuan sa lok ke thon ya na, tu pi to na ka he pe ni Malaysia bek he apa wan boi, na ngan cha, ke hin wa bum ka pom sa the, music ye he ta. A su ban ha sen he se pe sai lok ke. Ti chen he pi ya sat ya na ya, yok ye u na, thon lok te he, i ka ti ni chot ta, ta khu ka yam the. Ana kana tu pung kana ni sai lo u ye lo wam ta. Tu pasta he boi, pasta phung lo chi, sia ro he hin ta. A luk suk ek ti he. A luk suk ek lo lai eu na. Ye lok ti ani yang. Nang ni lu nge he hi, poi thuk vai ka ti. Nang ni lu nge he poi thuk vai. A sa ba ni che nang. Khet ne, khet mi kya tan sin sa he boi. Ta ke kung ani cho sa lo ka chak ka ta. Ha sen he sen si kuan sa ke, ti chen ya piang lok ke, bi nok ha ve lok ke, sen kana, ta ko ro thok lok khai pi ve lok ke, suna REC, boi, REC Youth Department nang seng pi, atin lo ta pa neng pi, ke ka tu ni, a sen lu nge secretary sai ti, lu nge to ye mo, a sen sen ya u song ye na tu yang kung a, a tan to lok ke, yai ku ye video, yai ku he ti e sai u. E da ku si bi, a sen kana, sai lok khai tu, a sen pi ka tu ni cheng sa nua ka, first runner up la ti sa, a sen sa pi ta ko ro sai lo ha khai. A sen a sen ha sen ne tok tak lo, a sen sa, e pun na tang ka mei chai khong pi, e yat yo bui, e tin do sen yak pui yeu na, yam pung hoi sa hon yeu na, tu hing phong se, ke hing phong se na wi ka yam hu. An hing phong se wi kei ni Phunglong Star ne. Kei si ri kei thuk u hom tap chang te a, thuk wa yang phong se ti he. Lok khai a, kei ni hang hong a. Ani se Phunglong Star pi, ti chen pen ha khai, a sen ta ko ro pi thot ha khai. A sen a sen thon nok ke. A sen kana nok ta yok ani yang pi Phunglong Star top five a wan lok ti. Te si ri yang pi pa ha khai a sen pu su ma ka. Ne thang boi. A sen sen pi. Ti chen sa ti ta na. Thot e lo ha ka an ke ne ke luk sa u to na ne thot e lo. A sen e ri ha ri ka in ti wan chang ta. Kei ne kei pyo sai nak se. Lu thu prik tat boi. Lu chi lu nge sen si kuan sa lo ye u na. Thot lo ha ti he ti. Mu na a thot ti. A sen kana tok so a kayam thet in chang ta. Mpa le, mpa be yang kho he, i yang kho. Ak se a be he. Kei na sa thu, sik mu sa na ka ti. In chang ta. Ak na ni, music ta khua thon na. Music ta khua a thon na ni ken. I ya be bi sik ta ni wan sa, wan sa ta cho sa. Ni ni be sa ma chu oi luk ti. Ma chu oi luk ta ni chang ti chen ni sa dam ni be wa sik a ni sa oi u ti. Ni lak wa ni sai la lu ti. A sen kana. Yo ya boi, ni yi lo ni ang tu, thang ni yi lo ba. Ana, piang poi a se bi, tin tin cha cha kong ka ya sai pui, ta kha ta le, ne ne show pe da ka uniform, Phunglong Star uniform ei yi ak khut ta ti na lem hu ka ya pet pui he vek ti. Ka pet kung se ten chat ka pet kung kwa ka thot ti. Uni nia ning kuk me ya khut ta, ni yo ya phang me ya khut ta. Am ha show me. Aso se. Is aso na ka ya pen pui thot se. Tu ke ui na u se pi tok so ta mai se ni lhanam ta. Tok so tu luk ta shi de. Asen ka na, in ti vai nian ha sen happy pa ka na pi, yo ya wa sa happy, sik wan sa lok ke, nu song pa song hen pi ya i lok ke, asen ba tik tia, tik chwa lok ke ta yo ya pi nian no lo bek ti he. Asen na, in ti vai ya, suna ana to to nang boi, tho nung na ma se, hin bui na, la lok ya ang na ma se, poi ta poi chim pa u se, ta ri na tha mi de. Phunglong te ta, yo ya hin te sa poi ti u sa pi. Ti ha le, ke ne han tu ke sai wa to don ma web chet to ra de. Aso na pi Satan ei tho ak su na pe ei nam nu lo, ti lo ti lo tho re a sem pi ma la, pi ek ti ka ti. Sro, in ti wan chang ta, hina ti chen, chang am sa hen ta trom yam yam ti, ti chen sok ti he ti put ya yam ho lo. Cho sa ke ta ti chen ta yo te ne ma dok pu. Ni yo ya ni keng la vai, ni yen che hu ni sai la vai ti. In jong ta, ak se ha chun, ak se hi ke ni phan ti khom pe ham hu. Phan ti nai na ma shi de to chong ti music ne ti chen ne atu. တွဲလို့ရတဲ့ဟာတွေက တွဲသွားမယ်။ Aso ma pung sa na ka ya sai pui ni. Asen ka na su pe poi a khan na sa na bu beng pi, pa ta na. Na bu vai ta. ဒီ Phunglong Star သီချင်းဆိုတဲ့ ပြိုင်ပွဲဝင်တဲ့ ကလေးတွေ။ ဆုရမယ့် လူတွေဟာ in the top five won lok khai he sa put. သူတို့ကိုပဲ ဆုပေးတာ ma pung. Ke ne sa na kung piu ha ma, Phunglong te ta tuan ma. In ti အနုပညာ ထူးချွန်တဲ့ လူတွေ. Ang tu sa su ke ya pet be, kung ke ya piu be. Sa ye sia wek ti, a su, in ti wa ni piano, sa bi lo mak ti wek ti, kitang, diploma la lok ti sa wang he wek ti. Asen he ang tu sa yam ke, yam khem we ye na. Phatan ya piu su pu ye na. Ka pet ko ta ne, lu sien ka kok. Asen ba ti ti ya kok pu ye na, kung piu la sa ke ya pet be. Ang tu sa ke tung lo, ke ne ke sai u him. Yo, yo, ti chen so pet ni. Atu ti ti kan ta, soi kho to lo, in tem khom don nang la ti yang ko ta, ka yam khom don pu ya sa ba sa ke sai lo. Asen ni, ke ni he a ke luk sa mu ye, in ti wai ni. Ati a pon ni ti wai ya, ati a pon a cha ti. Wow, good job, saya. Am su ma do ki. A elo lok ya ma han ki. Mo ta te ta a bi khet khe ki an ya gang elo. I ti wai ni. Ya, khong song no ya u song a gang boi. Lek le jo za wai thu ki. Ning lek lok ki he ni. Na u song ki na te nge chin. U song no kong ta wan na ni yu ki. Am su ma do ki. Ta phe ta mo, Phunglong te ta na ni ti lo hin nga. Zi lung chin am apat tet long mo. I thau ka ya. A lhon na na ni na ve deng u ya a chin ni ya tu. Hluk sa hmu a ve lo a chin ni ya nga khon na. I thau ka ta zi lung chin am apat tet long ta. A ti a pon. တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ရင်းနှီးမှု ဖြစ်တာ boi. Ve lok ki ပုံစံ na na hmu nok ta ve yong. Wek ti, pha ta wek ti. Ta chet wek ti, ta boi nang no pi nak sing ke no pi kak sing ye, ye. Khom dek no pi se cha thon se boi. Nok thu pa in ti wai ya. I ba tik ti thuk sam ho, no cha ye. Aswa ni sa yong pi ha suna, sun kap ti hem ni yam hok ti he bo, su na pe we se ha ti ti. Ta chet pi, aswa bang happy. Ning ngai, wai we se nok thu bam lot lak ta teng ta wek ti. Ne ne ka thik a ok sa ta wek ti. Asen ka na, mi pian no pi, si am phayam hok pyo he boi, ham am hok pyo he a pa won ei ni he pi. A hinak cham yi a thot ti, asen na chang sa man thon ye na, em lung wek ti khan sa chet wek ti. Asen ka na, sun ka na pi, ei na wek ti, ei po wek ti, ei koi wek, ei pu wek ti thon se. Hap, ke ne ke pyo na, ke nuk sam hun. Asen sa ta chet hin ni. Ta chet, a ye na ta. Chat ti a pa ya ta. Silung hu a ti sok a thot ti an hin. Asen ka i ha ti ni chau ta. Nang na ta. Ngui uk su a niam tang nam he hin na ya le hui yok we la. Cho sa ke ni he sa ne a niam ta hin nang hang uk su ne ti ni ti uk boi. Dai ni ti ung hang uk su ni ti ma se ana Phunglong pe. Phunglong pe ni ti cho hi. Nam pung hat leng nam pung hat ngkeng hat ei happy wek ti ni. Ken he se, asen a cha se hina, Phunglong Star ke zai so ha, nam he se ke piu su be u. Nam he ke ya piu su be u se, hanang nam wek ti, hanang nam ma, hanang nam ta hana do se, ti si se. Ang tu hine, aloi ta kua kek sing, aloi kek sing mat na thot ti. Nam a ka na pi, kei ni pi pa bơ kơ sa, a hơ na nai ngan a ta. Singapore ha u ek tini, kek khyang u ek tini, America na ta ha u ek tini. A sa ta phiat an hơ ta. E ya hmat na keng hmat e na u ha bam, thon lok ti an hi. Wa. Ei, a sun a phơ ku nga wa yi yo chet tui a ve, wa. A sun wa u ku nga, a jo a ti a pon a ve, sa boi. Am su ma ye kai wa ka ke man na pi, a ni yo ye kai pui. Na ni hluk sa hmu, chu ni dai ne, a ni a. Tu nang ni hluk sa la ok ki se wa, i ti wai ni. Man no pi ning yom hu lo boi. Ni man se a ya ke pi, ta kha pi ni pui am nik sing khoi. Chun te chu ka bu lai lai na ni hluk sa hmu buk nang se. Social media ma hin. A hin he bik dai he ngoi ni ti a kang ngai lo nang ve se. Comment tu ma teng ka yuk boi. Na ni ngoi ma, ke fa na sa ka pyo chin ne ti lik so yuk nang se. Nang zan na nga a kong na pe u se ni set toi lo ya ke boi. So lo, a sen bin mo da. Ni pui bi ta kha bi am nik sing khoi ki te. Social media a khon a ni pui nik sing lok ki a kak ki a zen mo ta. Mgui uk su, mgui at kwat ni, ya nang ni su chik set lom hu ta bua bi ka lok ki boi. Am su ma ti a do ye ka wa ka. O, tu ngoi nang se ano na ti lo ta ni ti ing ta do ki wek ki na hluk sa mo ta. Ak do wek ki. Ik oi ta i da han, na tim ja hu a ye chi ki am bai na man no nang ngai. I ta we ham ki a nang ngoi yo. A hin nang pi ai ba ti interview ta ku ta ka boi a ching pe na, nai ngan ni teng nak sung a. A ching sa pe ek ti na, ai ba na nak thek khong lo hi. Ning ye na, ka ning ye na ni fa ta, ana network boi. Ta dai le ke si so pi ye na ka pen thek ti, ke nam ku yu. A hin ta ku tu ni si ya na, ning si ya na, ni bu lo wa nyam ta. Chang sa, ni pui po sa boi, mat nu mat le, le song na, a na na, le sa na, a ti mat piu mu, a thot ti. Nang hin na pi ke ni ha ke sai u sa, Tim ha ta piu bo da ta, le. Ta bo ta, a ya pat nak lok ka na, na put ana sai thu, sai eng la ti ta, sai eng la ti ke ni ha sa, ke sa na na interview lo bo bo hang, nang sa na ong mien lo hek ti ti mam ni. To do le ve ye, a tim ha piu mu si de, le sa nak a cha ti, a sa na te nga, an hi, ang lum ni boi ni da chang hai na ke ni Phung Long pe lam kan se, a thu ta phe ke ni Phung Long pe se, a thu ta phe da ka pen ti. Eng hak khang lu, eng ngai be lu a thon se boi, ana khun message ka pen ta. Chang ni pui po se le sa wai lu ti, mat lu ma sa tim ha piu wai lu ti, ke a thu ta phe ke ni hai la ma se, mat lu ma se yo son boi, le sa na, a tim ha piu na, tam pho ta na se ne ne, sing to nung. Nang ni da sa ta nei nei a mien nei puan sak ti, nei mik wai lo sak ka thon sem lu a do pe nei ni sak sak ti a. Pek siak pha pe nei nung lok ti, ang wai lok ti pe nya la lo sak pe, nei nung lo sak ka thon sem, nei sing ek ti ni. Ke ni he da sa, a sa bang, lu peng hap ti, lu kung kung hap ti. Hanang nam, hanang nam ti, puan ok ka sai ni, a lum sa ke, ke luk ti he. A sa na cha se tu, Ina su pe poi ka sai pui, Phung Long Star su pe poi, a khan na sa na bu yom ta, su pe poi ti pa sa tan tho nun. Phung Long Star, ye ta, Anu pe nya thu chon la tu nya bu, Krim ya ke thon lo khun ta thong ko ya khon se, ta ta na won lok ti, Maram pa hen ta ta na piu lo. A sun ta Mara Evangelical te no ti bu, MEC a to ko ka ke ti. A san san ta ta na piu lo se, Krim ya ta, phi phi ke pha lok ke nok pa nya, Anglican se won lok ti, khon se nga Anglican won lok ti, nyam ti ke ni ha se te tan nga se ke cho lok ke, Krim ya ke thon hi. Me te re te tan put panik se wai ni, suna ten do te tan put panik se lum ti ke ai ke a na le hua ta ak sik pha lok ti ai, a lum nu a ten do a lum nu lak ai wai cha ti. Ani ang hang, su pe pa khan na ke sai wam sem, Krim ya ke thon lo khut, ta thong ko ya khon se khut nu. He thong he se nga ve sep. He po nga se cho to na. Anu pe nya pa ya thu chon lok ke ha, hau he ve ke ni ti ya piu su ye. Kung ke ya piu be wa san se. Ka pat ko ta ni ka tha na ka san se. Da ma tang ka phai sai na lu bo ma me ti thu cho. Lo at te ti ka mu. A in cho ta. A ti ma piu chen ne, le sa chen ne. Chang nam hu lo, bo chang nam yak lo. Ni chang se nam ya wai le ti. A se nam lu ko se. Ni da chang hen boi. Mat nu mat ni ta koi, a thu ta phit a, ke ni Phung Long pe lam kan ke ta koi hi nok sop du pek ti ti. A san ni sim, ya sim nak sa, sa ka ka yu. Tu, ta dai la ki si show nang se ano pi, am so ta na buk to khai. Di sut ei lo nak pi ke bi, nga la, chau la lhok wa lo ham ke. Dai ani a kong sen oka. Ni te da phe phe wek khai boi him kui nu, te da Phung Long, te da khang, salam dam, dum sang, ngilo, a sak ba wek ke ta boi ang ba nu, a chi chi bo, ang ba. A su na ka le su. A sin a neng wek kia, ya, a ia kang bi ni ni su nai ngan kapa sin ani om nyin ki da am ni we ham te. A ia kang bi a ti am ho song sut ei le tu nang se ano bi na ti a. A ti mhat piu muang ko yo bom sa na wa ya ti le ka po lo. Na man nu da hin a dai le ki si show hin. Na man se ano ta i mo ta na tung ta to am so he ta. Video ang ko ta na bu ko i mo ta ni dai kam yu he a cho yo piu khai bung sa na ta na tung ta na wek kio. Dok ti, dok ti, cho ya piu kung kuk ti ni, Father, am su ma kam luk dok ti, ka ning ye nak tai ba ti ti na ya u, na u song dok pet boi, dai le ke si so, am zom yek ti na, net um zom ye, sum zom yek ti na ba ti ti. Na sai lo hi, a lum ni dai pe, a lum ang bua, cho wek khai ti, ka yum ni, ye, ka ngai ti, video na ya, interview has a pi ka ngai ti, tha ka la ta. Nang num nak phok nang um ta, tu ka ti lo ba, nang a idea le ke a, ka idea sa hi pi, teng ei ti, teng ei lok ti, cho se nang se ne, ni pi nya se na, na pom sa thik ti, na keng thik cha thon ye na, nang se, sen ai ba ti ti na sai wai se, tha ka nang pet ni, tha ka nang pet. Ye nang nai ba ti ti, na interview um ta, ni khom dek ani dai pe, boi, tu na ti lo ba ni dai ne se, ta ke nim sun lok, sum wai ni nyi tom wai nim sun lok, wai niam ta, ye ti ni, tong pai lam a niam ta, khom dek ang bal, tang tang ni ka nak ke, nampat tit ma niam pi, nampat hit hok ta ni wan lok ke cho, ning hung yai thik ti ha, ni to te pu hi ta khuk ni. An ba na sai lo a hi ang heng. A sen i ka ti lhun cho, an ba na sai lo a hi ang heng. Wang wang ka se ning sing ei lok ti, ning mat ei lok ti. Upama a phiet, siang buk ling nang boi, men ta boi. A sen siang buk ling nang se, nang nem na interview am ta, in ti wan a phian chi am pe mu. A sen ba yuk se ne, video thuk luk ye kung mani a thong am pe cha, u nu pi am sim ti. Ang chai ni pen wan ta, u nu pi sik ti. A sen cho se, ta ke a phana, nang se ne, ya interview ya ti na nam hlum se lok ke se. O, a hit chang hi ta ke, ye ti wan ne, son u ti thon tua, luk sa tua thon ti ti. A sen ke na, ta ke le la ken te sing hle, dai ne, dai ne, put a pathama ni. Chen pi ne, chen lu myong se, nampat ti na thon ti ta sen se. Se ba yuk chen boi ni a chen sak ka yai mak ti a sai lok ke ta. Ani za a su ka ni, kam ha tom ta, ani za su ka wai thot ti. A za ani che dang, i ka tin, ai pa na thok dang, tain ta ma he boi, a so ro he, a za ti ha, min tang kho, ai ba ti sa ye sia he, a ka sang ka thu chot te pet pong sung thu chot lok ke sen. Nang ni na thok dang long wak khang nok sing lok khai ta. Ani sung ta, ni lang yak yak ti ni khang he na ta, sing lok khai he. Ni lang yak yak ti, chen lu myu he boi. Ni a chen lu myu ning hak kham myu he na ta boi. Hak kham myu, an, ni chen lu myu he na ni am ta. An ne sung ta, na le u se pi boi. An ne sung ta, bu sa khai hen ni. An ta i ang kho ni ti. Ta kha ta lem pa be sa heng lung hat lung hi. Nim ko man a ve am ta. A ke khat ei thek khai he. A sen se, chang ni sik wan sa hu mya lok khai. Ta ke la pa ya to nang view wan ni buang pi. Ta ke kung an nung ek ti. Follow wan ni buang pi nung ek ti. Ka pat sen pi ta kha ta kha ta. Ka se ei sai. Ka se wek ti, so ke ni he phung long lama ka, boi ke ni hang Vietnam hu oya. Ka yak chak pet ka am hu he pi wek ti. Ka put ko ta ni lum hu ko ye ka se pi wek ti. A ka la ni ang wai yo. Pa ta a ka la ni. Na bo ni tu na ti a teng a ni ma yi yo chet kung su nang. Nang se a pi am su ma ka ni ye nang ni Dai ne a to te ya to te chang boi. Na yu nak ki, nai ngan cha pha la bi, sik ka, ni Dai ne to ta tia sik ve ham se wa tu a luk na bi, na Phung Long Star ba nya na bi. Ke ni bi America na pha la bi, America na ani bi lo buk teng ve a sun na mo ta Dai ne a chi ni i mo. Ta phet ta la na, yo be wai ku ni wai tia, ik oi kung a hi oi chet man ta Dai la ki si show bu, bi lo. Chok la lok wa lok ki te tu na tia teng a su tau. I ti wai ni su na yong u wek ki boi. Ani u ma ane sung a ta wa sung ning thum boi. O, a sam pi dai. A sam pi dai. I a neng ko ya ti lu. Ang kham ni na leng mo ta. Ane sung a ta o u wek ki. U a neng u wek ki tia. Ka ki tu bi a hin a video a thot lo su na nga. Phung long be ti na ki su. Ane sung a ta. Sai, kei nem ku im nu kho, salam tang ak dum sang, a sen min tat nem, wan ni sat be ki a thet cheng ok cheng boi. Ka kam blek ne nang a wan ni sat kia na bi, o, phung long ti dang nik Dai he ve ham ki, ani he bi i mo, luk sa kia ti he su ti lo, i ti wai ni, a plan a lan a boi, nim hu lu, ning thui bi ni pui bi, ta pu le ni le za lo na ka, ane sung ta, o, ani he bi Dai ni pui, ani ni he Dai, tia, tuk ta na ti, Chim ji neng da ni Dai ne hi je huk ki te boi. To to, ng ba huk ki te, ni sin ye, a lhon a khit nu, a yon nok ja si se. A bi, ni nok ja, tai me, tu hin a ni jo za lo, bi, nok ja khai ni. Nok se hin a to to nang ta, a byong a le ta, ve lo to khai tia. Na tia khon a, ke bi ka ye, ke ya ta wan lo su. Ni Dai neng, thu thu cha cha. A pi let ta hlan ta, chi ta lung ta, boi. A pi so, kung piu tin a kak kiang khu, a veng nam the lo. Kia ta wan so, di lu lu yem hat tan. Ani he ta maing so yuk pet wai. Khum tok pe wai, ani yuk khum tok pe wai. Ni thi ko na pi, ani tu so he na, boi. Ta maing yuk pe ke nu ma ta, bu pe so ta. Chuna ka le ta, na ni nam the lo wai so ka ma ta ta wan. Ke so ka wa phik khai, ani lek khan mai, am ani lek khan mai so khai a kan sin a, ta po ka, boi. So lo, saya tu ngoi ning thui dam sima do ki. Phung Long Star, pathama a chinga, om ning kian, ani bi lon hing wa ka se. Phung Long Star, easy, ta wang khan he bi. Am sima ning yo ye kai nong. Nani ma da, pathama wan na su sin bi, interview thơ wai ka ki. Ani interview bi, lok khai am sima sik wan sa phak khai ka yum ki, ka ngoi ki. Set le le ma da te da phơ phơ. Ning oi khai ka mat bi, ta ne ne yung da, ba khu ani se beng ta. Phung long ti tang bi, la le chin ne ti la. E lum yung le to to chin ne ti, i ti wai ni. Lum him a ka lo ka, a ua tin dom bi, a ua pasta bi kang thui thei. E la ka. So, nok sung ani a saya, tu ni Dai khang he, a wan na tu ta Dai le ka si so ning thui nok buk ki he a. Ni Dai khang he am yu, a wan he phua. Phip phip, phung long ti tang a ti ka he phua phip phip. A ti ka thuk set sa ka i ta no a pen pe kha ya. A ti ka ta. Ngung gam wai boi, ni tom wai. Asana, ni tom wai ni ti hi, tu ni ti lo ba dai khon yam ta. Ang bau soi soi ni pop ik ti he. Nok sa pa wek ti, ning bang pha wek ti, ning bang pha wek ti. Asana, a che khan ni ti wai. Tu ni ti lo ba. Ni a ni, ni pyo sai nak thei, ning bang pha khun sut e ya na. Ni hi, ni tom nak si lung chen hi. Ta sen pi ta sen a ni ti sok wai hi. A ye chik ti, ti bơ. Asan ka na, a pian han le sam hu, ti ma piu hu, asan a kha nu, ni pui sa nim lhung wai bơ. Asan sa tha ni pet wai. Sai lok khai sa pik tha ni pet wai. A sai wai, sip ti sa pi nim the wai, nim hu wai. Asan ba, asan ka na hin Dai le ke si so hin pi. Tu na ti lo ban hu. Comment e pet wai a vem ta hin sa nak thơ sa ma ta an sa keng yak e wai. Ye ta, na mi ti a so ro he ni am pi. Ti chen request e sai he wek ti sa mu. An sa keng hak khang wai u ti. Wek ti ang kho wek ti. Sa ba ni chen ang interview e sai wai, na sai sak wai e wem mem. Comment e yok lo wai u ke na pi ka yan ho son ni pa ta. Set le le ta ia, ti chin tang boi, Phunglong Star ani yang ngoi, ani o thuk peng kho khai ta, ani pin sin da wek ke ba. Wek ti, fa ta wek ti. Asan amya su ta, tang lu chi ke ti he se boi, in he se music ta ma le, ti chen sia he ni ti se te ta to na ta. Asan he se wa ti ka, a ke ya piu. Asan ka na, asan am pa lok ting pui lok te he sa pi. Am sa he ta ke ya khu kho a sa ba ke ya kan than he wek ti. In ti wa ya. Sik am ka ti lo wa sa, am keng khum kho u hi ni. Meeting ke ye kho ham u ang hang ni a ye. Ke pian sen u wek ti. Te si ri thuk wa ya keng phong se ti he. Nang siang Bu Mang Thang ia. Nit nai kham lu he pha bi, wa ani ting i ta na wa ta na sui. Ti ya ka nik thung ta, ap che ta ia ya ka to ko. Ke sa no, in ti wa ya. Te ta ta khu lung ang bu, ni pe a lum ang bu, a mya ko a cho piu de. Asana pung sa na niam ta, si lung ye hi nam pat ti da ka tak ti. I ni sai se pi, si lung ye ma wem ta, khut pyo wai ta, khak ek ti, in ti wa ya, chang tu mat nu, to mo ya, a te lo ta pa nu, sa yang la ti. Sa yang la ti jo se, i thu si ni sai lo se pi, te ta ta khu lung ta, ko sam piu long nan, te ta ta khu lung ang ung yak long nan. Asana jase abong ani zai hiwa kawa na kayu na thot ti. Asana jase tu Phunglong Star ke zai u hin pi. Ate no bong sung ni ti wai ta te ta Phunglong te ta ta khu long ne. Asana sa ya thot khai ti. Ma ya ya ong a yam kum ye na, yam sem ye na, sa ba ha, ka zai lo pi a thot ti. Si lung chen ecumenic ni ti wa, asan ni wa, na pati, ke ne, te ta ta khu long, pati dam ta, ka u ti. Na bơ ni, yi sia bi nang ni Phunglong be ni, ke ni Mku Im Nu, bơi, Mku Im Nu myo, ni dai ne myo ro, bi gak kia ka le ni, set let le bi, a tong tet long ni bi wai bi, bơi. Ti da ti ti a ko sa le he ni mhu lo le ni bi lo wan ko wai bi vek khai ka le, set let le ni thon a khai he ti a bi, a mat bi, a um bi, a lu ni ma da dai ne a phua, a tong tet no wai, ke ni bi am si ma si long yi, sa am si ma ka yum ke. A sa ba ni thon a khai he ti a bi ke ni bi ka pen ki. Na bơ ni tu ngoi, a ching be lu ta dai le ki so ma, na ma ta, Phunglong te dai ya luk sa mu. Bơi, Phunglong te dai ya, a chi ni he so, a wa na ke ni, a hei te dang ve kia dai lu myo he phua, na tem ja lo phua, am si ma ning ye kai no, ke ni, ta dai le ki so a ni a bi, na ni Phunglong te da set let lu, a om yin ta the ta om yin khai a na ni po wai u, a nang ni he om yin nok sum bi ke ni, dai, am so a ia te da lim nyo neng ve ki he, bơi, om nyin nau ka kak ke. Nang ni heng yơ lo nau sun bi ke ni heng yơ nau ka kak ke. Nang ni heng a lu thu lu chon i ya. Thu chon kia khang a ve lo sun bi mơ tam nyet na ta. Bơi. Mơ tam nyet na ta wai ka. Hon a ti dang u a ping ya si. Ping ya tan u a thu chon kia ve lo bi a van no. Ni jo so le ni tau e u le. Ba dai a ya. Ni ngai tu am a teng ni khana tha. Ni mơ ta lu myo ye a ya ta. Bơi. Swim myo a ya ta ni ni sun. Tu mata ni ka kitia van no nik sing e wa bi nik thona kom utia ben lin ni tu ngoi na sang Bu Mong Thang ni, Phunglong Youth Network, tawang khan he ni, Phunglong Star tawang khan he ni, na ba te da Phunglong Star ti top 5 ya, Dang Boy One ge ang khe, am sima ning ya ye kai nok tia ben ha ka kini. Na ba ni dai le ke so bi ye na wek ti, ke nam khe ye te he, ni pe, ni chang ang bu, ai ba tik ti, ni pe sai lo hi, ngam nu nu set a, ni ya su mai se ti, ke no pe ka pen dek te bơ fa ta. Na bơ ni.